Berniwol njawdi, berniwol risku, berniwol yaakeeji, berniwol nyiɓaali, nokkuure siwtaare, nokkuure filuuji e filooɓe. Berniwol Dubai laati berniwol tilimngo haa nder berni lesɗe duniya. To a soodan be a sorran fuu haa Dubai. To a wangini huunde tilimnde, a yiɗi nde mara daraja, hoosu nde a yaara Dubai. Dubai laati innde wuro nder lesdi ƴewneteendi Émirats arabes unis. Lesdi Dubai laati lesdi ardungal laamu. Kala diiwal fuu be laamiiɗo maago. Laamorde mawnde ɗo tawe haa nder berniwol Abu Dhabi, dow ardungal laamiiɗo Khalifa ben Zayed Al Nahyan. Laamu Dubai ɗo tawe be ardungal laamiiɗo Muhammed ben Rashid Al Maktoum. Seede Dubai laati dirham, wonɓe Dubai laati Arab'en, diina Dubai laati Islam. Lesdi Émirats arabes unis ɗo limte nder lesɗe ɓurduɗe jawle haa duniya. Ndi ɗo limte nder lesɗe ɓurduɗe maral haa nder duniya. Berniwol Dubai ɗo anndire be vooɗugo nyiɓaali. Ngo ɗo anndire be marugo nokkuuje yaakeeji feere-feere haa nder maago. Himɓe ɗo umma nder lesɗe feere-feere ɓe yalɗira Dubai ngam siwtaare. Woɓɓe ɗo yalɗira Dubai ngam filuuji. Woɓɓe ɗo yalɗira Dubai ngam yaakeeji. Woɓɓe ɗo yalɗira Dubai ngam ngilla. Himɓe feere-feere ɓe lesɗe feere-feere ɗo yalɗira Dubai ngam yahugo waɗa sungullaaji maɓɓe. Dubai ɗo mari kuuje ɗuɗɗe be nokkuuje ɗuɗɗe ko walaa ko haa toy haa nder duniya, sey haa nder maago. Berniwol Dubai hoosi berniwol ɓurdungo marugo nyiɓaali towɗi ko bo gratte-ciel haa duniya. Ngo hoosi ɓurdungo haa yeeso berniwol New York, yeeso berniwol Hong Kong, yeeso berniwol Toronto. Hitaande 2017, berniwol Dubai hoosi ɓurdungo yilleego haa duniya. Ngo hoosi ɓurdungo yilleego haa duniya haa yeeso berniwol Paris, yeeso berniwol Londres, yeeso berniwol Miami. Ndaa nyiɓaali tilimɗi haa nder berniwol Dubai. Burj Khalifa. Burj Khalifa laati nyiɓaalo ɓurduɗum towgo haa nder duniya. Towirka Burj Khalifa meeta 833 towirka. Burj Khalifa ɗo mari ascenseur 57. Ndaa ɗo nder Burj Khalifa. Ɗo bo yaasi Burj Khalifa. Burj Khalifa ɗo mari appartement 1044. Burj Khalifa ɗo mari chambre 304. Burj Khalifa ɗo mari otelji haa nder ton. Luumo kaŋgeeri ɗo nder ton. Luumo diamant ɗo nder ton. Butikji kuuje tilimɗe be kuuje yottuɗe haaje ɗo tawe haa nder ton. To jemma waɗi, Burj Khalifa ɗo sanja noonde. Burj Khalifa ɗo mari étage geɓe 162. Nyiɓugo Burj Khalifa hoosi milliard dollar gootel be reeta. Saman ko waɗata milliard franc CFA 1000 be ko yowi. Min dillire fattude Jumeirah, min yahe laare Burj Al Arab. Burj Al Arab ɗo tawe haa sera teeku. Burj Al Arab laati otelwa tilimnga, anndaanga, nanaanga haa nder lesɗe duniya. Ndaa ɗo nder Burj Al Arab. Ɗo bo yaasi Burj Al Arab. Burj Al Arab laati otelwa tilimnga nga koode joy. Burj Al Arab laati jipporde hoore'en lesɗe. Burj Al Arab laati jipporde milliardaire'en. Burj Al Arab laati jipporde nanaaɓe. Towirka Burj Al Arab meeta 321. Burj Al Arab ɗo mari etaj 56. Burj Al Arab ɗo mari susol tati nder leddi. Wahala nyiɓugo Burj Al Arab hoosi miliyar dolar gootel. Min lorte fattude Downtown haa ɗakki Burj Khalifa. Min ware laare luumo Dubai Mall. Luumo Dubai Mall laati luumo ɓurdungo mawnugo haa nder duuniya. Ndaa ɗo nder maago. Luumo Dubai Mall ɗo mari butik feere-feere 1200 haa nder maago. Mawnugo luumo Dubai Mall hoosi meetre kaare 800,000. Hitaande 2018, ngomnati lesdi Dubai hokki lisaafi himɓe miliyon 80 yalɗiri haa nder luumo Dubai Mall nder hitaande. Min yahe laare nyiɓaali kayfiiji haa nder ndiyam: Palm Jebel Ali, Palm Jumeirah, The World. Nyiɓaali may laati misaalu leɗɗe ɓendarlooje. The World laati misaalu joonde lesɗe duuniya. Min laare Palm Jumeirah. Palm Jumeirah ɗo mari juutirka kilomeetre 11. Palm Jumeirah ɗo jogi himɓe ujuneeje haa nder ton. Palm Jebel Ali nyiɓaama nder duuɓi 10. Palm Jebel Ali ɗo mari duunde jeetati. Himɓe 250,000 ɗo yeeɗa nder ton. Nokuuje fijirle ɗo ton, nokuuje siwtaare ɗo ton, nokuuje wonorde ɗon ton. Min ware laare The World, misaalu lesɗe duuniya. The World waɗaama haa saka teeku, laati misaalu duunde lesɗe duuniya. Duunde Amerika ɗon ton, duunde Afrika ɗon ton, duunde Asiya ɗon ton, duunde Eropa ɗon ton. Duunde feere-feere, lesɗe feere-feere ɗo mari misaalu mum haa The World. Kuugal The World fuɗɗaama hitaande 2003. Ɓe darni ngal hitaande 2007, ɓe timminaay kuugal man. Min ware fattude Dubai Marina, min ware laare fattude tilimnde haa nder fattude ɓurduɗe jogugo nyiɓaali towɗi haa nder berniwol Dubai. Dubai Marina ɗo jogi nyiɓaali towɗi ko ɓurata 200 haa nder maare. Nyiɓaali tilimɗi, nyiɓaali nanaaɗi, nyiɓaali anndaaɗi. Ndaa nyiɓaali ɓurduɗi anndeego haa nder fattude Dubai Marina: Cayan Tower, 106 Tower, Marina 101, Princess Tower, 23 Marina, Elite Residence, Marina Torch, Damac Residence, Ocean Heights. Nyiɓaali feere-feere be nokuuje feere-feere, nokuuje tilimɗe ɗo tawe haa nder ton. Min wance haa min yotte nyiɓaalo ƴewneteeɗum Dubai Frame. Min wari laarugo kayfi nyiɓaalo Dubai Frame. Dubai Frame laati misaalu cadre foto. Dubai Frame nyiɓaama bee jamɗe hawtaande bee daaroɗe. Kuuje taariihi laamu berniwol Abu Dhabi bee taariihi berniwol Dubai on ɗo tawee haa nder Dubai Frame. Taariihi Dubai bee taariihi laamu lesdi Dubai on ɗo hawti haa nder ton. Himɓe teemeɗɗe ɗo yalɗira haa ton haa nder nyalomaare. To a ɗo nder Dubai Frame, a ɗo laara leddi haa nder daarugal. Walaa ko walaa nder ton. Babe nyaame e yare ɗo nder ton. Babe siwtaare ɗo nder ton. Min wa'itire fattude Business Bay, fattude yaakeeji, min ware laare nyiɓaali tilimɗi ƴewneteeɗi Emirates Park Towers. Emirates Park Towers laati nyiɓaali tilimɗi. Towirka maaji meeta 355, étage joonde 77. Ndaa ɗo nder Emirates Park Towers, nokkuuje kuuje tilimɗe ɗon nder ton, otelji ɗon nder ton, birooji kuuje tilimɗe, kuuje yottuɗi haaje ɗon tawee haa nder ton. To a laati soodoowo kaŋgeeri, koo boo a sorroowo kaŋgeeri, yalɗur luumo Gold Souk haa nder berniwol Dubai. To a soodan bee a sorran fuu haa ton. To a yaari kaŋgeeri haa ton, ɓe ɗo wulta ndi, ɓe wartira ndi kara 24, ɓe vurtina sardi haa nder maari. Ɓe waɗa luumo kaŋgeeri feere, soggu sardi feere. To a laati soodoowo kaŋgeeje pawne, fuu ɗo tawee haa Gold Souk. To a ɗo tawee haa Gold Souk, a foti a sooda kaŋgeeri hawtaande bee carte bancaire maaɗa. To a ɗo mari carte bancaire Mastercard koo boo Visa, a foti a sooda kaŋgeeri haa distributeur automatique. A ɓiɗɗa, sufta kaŋgeeri ndi a mari haaje, lengo kaŋgeeri wurtira gal les. To a yiɗi wancugo nder Dubai, a foti a hoosa métro tramway Dubai. Tramway Dubai ɗo hoosa himɓe diga fattude Al Sufouh haa yaara himɓe saka wuro. Tramway Dubai ɗo mari nokkuuje darnde koo boo station 11. Lesdi Dubai laati lesdi Sahara, hendu Dubai laati gulɗum. Ammaa ngam may Dubai ɗo mari laynde. Laynde may laati laynde waɗaande. Dubai ɗo mari nokkuure fijirde ski, fijirle taweteende haa nder duunde Erop. Lesdi Dubai laati kayfiiri. Wonɓe Dubai laati kayfi'en. Himɓe ɗo mara paatuuji, himɓe ɗo mara ɓoosaaji dabba saare. Ammaa haa Dubai, woɓɓe ɗo mara siiwo dabba saare, woɓɓe ɗo mara dawaaɗi dabba saare. Dubai laati nokkuure nde a tawata kuuje feere-feere ɗe tawataake koo haa toy haa nder duuniya. Sooja'en Dubai ɗo naftira mootaaji ƴewneteeɗi Lamborghini. Lamborghini laati moota nder mootaaji ɓurduɗi naawugo haa duuniya. Berniwol Dubai bee berniwol Abu Dhabi ɗo mari restoranji nyiɓaaɗi bee valliinde ngomnati ɗi ɓe ɗo hokka nyamdu meere. Aéroport Dubai laati aéroport ɓurdunga jippungo piirooje jahaale lesɗe yaasi haa duuniya. Dartol koo boo taariihi lesdi Dubai timmi haa ɗo. Ɗum derɗiiko mon Muhammadu Sani Banyo on ɗo waddina mon darti duuniya. Mi ɗo tawee haa lamba WhatsApp bee appel haa lamba nga ɗo windi ɗo. والسلام عليكم.